Taluiwui jersey number na clearance mi, ayar shokti, ayar shokti, ayar shokti kachiwui vang. Taluiwui jersey number, Taluiwui jersey number na. Throw in mathālāk eina, throw in mathālāk eina, hazangli shi, ayar shokti. Left wing li mathālāk eina hazangli, Ngaingawui jersey number na. Winger li mathālāk eina kaptāmi, kapkatā ball chi, kapkatā ball chi, Mister Assistant Referee na maningmana, nguihaira. Ishi Taluimana, ishi Ngaingaw mang mathāpaimana, chiva nguihaora. Ishi zingkum hiyākha rarhailaga, zingkum hangmang kahailaga, kathāda, khiwui vang nguilaga ngarao paiki da. Makhamayāwui, san, makhamayāwui, khutamei lui shit nungba, Taluiwui jersey number 14, defenders, jersey number 14. Mathālāk eina kathak sangmana shi, Mister Yoni, mathālāk eina kathak sangmana shi, kathak sangbo chi, Mister Goalkeeper, Ngaingawui goalkeeper, jersey number na, Yon Kulushi de, Yon Kifung da, jersey number, Mister Ranam. Miyang man, position yang man, mathālāk eina kathak sangmana, kathak sangbo chi, central area li mathālāk eina sangsangmana, mathālāk eina kathak sangmana, kathak sangbo chi, heading sangrok hunglaga, Ngaingawui number na Kulushi, Ngaingawui jersey number, Mister Ramsing Wina, mathālāk eina, mathālāk eina control sākhuilaga pass sāi. Glass shilāk eina ayar shoktheida, Taluiwui jersey number 13, jersey number 13, Mister Pamrashim, Pamrashim. Mathālāk eina tami, hiyākha kathā ball chi, Ngaingawui jersey number, defenders na, clearance miluishitda, lāluishitda, ayar shokti kahaina ball chi, kha Mister Referee na maningmana, nguida lei, khanguida lei. Ithum hi yangkateolaga, teokha khangsuikhui, kateokha khangsuikhuilaga, ngasāmkhuisi da, Mister Referee na, Mister Referee na, awui, hung sir je, khong mi hung da. Throw in hi, throw in hi, throw in hi. Taluiwui jersey number, jersey number 13, Mister Ramresim. Mister Ramresim. Mathālāk eina hazangmi, hiyākha sangbo chi, jersey number, jersey number 16, 16. Mathālāk eina ting eina crossing sāungmei. Mister Chan Ngasung mathālāk eina ting eina crossing sāungmei kha goalkeeper na. Arui, aruiva ina mayonpamda khaleina. Ina goalkeeper sāda, ina mayonpamda khalei, Talui football court hiwui zimik sosong ball hi ina mayonpamda khalei, da mayonpamda khalei. Kathak sangli, kathak sangbo chi, Mister Referee na, Mister Referee na maningmana, nguihaira. Nawui chi nguihaira. Aphei kakhang chi, nawui vāyong kazang ara chi nguihaira. Maningmei. Hithāda ngarao vāshung makha, chi zingkum nguihaora da, zingkum nguihaora da, Mister Mathun na mathālāk eina kathā sangmana shi, kathak kathā ball chi, Ngaingawui jersey number, jersey number 11 na mathālāk eina clearance miluishitda, jersey number 11, jersey number Mister Rimung, Mister Rimung na mathālāk eina clearance, Rimung na. Kathak sanglu sa, kathak sangbo, ngahomda lei sāsāda, ngahomda ye, ngahomda ye, sāchangda ngahomda ye. Kha Mister Referee na maningmei, nguihaira, chi nguihaora. Khiwui vang khala jiakha, ishi zingkum rarhaokida, rarhaokida, rarhailaga, kathāda nguida, football wui rules chi kathāda nguida, ngarao chingpai kida da. Mister Referee na khong mi hunglaga, jersey number 12, 12 na free kick mathālāk eina kathak sangmana shi de. Kathak kasang ball chi ayar shoktheida, ayar shoktheida. Goal kick, goal kick, Ngaingawui goal kick. Atamwui alungli khangareo ngasāhaokida, additional time. Additional time hi 2 minutes, additional time mira. Talui, Ngaingaw, minute khani ngarao vāshokki sini. Khikha mathāmana, Taluina, Ngaingawna goal sāsālapai. Kachithā sāyila, ngarao vāki da khalei. Aruila minute khani leifuda khaleina kaji hi players bingna hāngngai. Lāluishitda players bingna pokngai pava. Khikhala jiakha score line hi 1-0 eina leida khalei. Number 1-0 eina leida khalei. Ngakao kapam hi. 0 eina 1, 1, ngakao kapam hi chothaira. 0 na ili number khami haolo se, 1 na kavala ili khatung ngarumsangmihaolu sāda, vākapamli chothaira, chiwuivang eina players bingna shāda leikha, 0 na eina khalei pasina, 1 ngarumsangmihaolu. 1 na eina khalei pasina, 2 ngarumsangmihaolu kaji players bingli pongngaida lei, chiwuivang khala jiakha, audience bing, players bing, score line yanglaga, 0-1, kala audience bing, akhrok thinghaira. Chiwuivang eina Ngaingu kala Taluili pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, 0 na 1 na vāpamda khalei chi, ngasānma yangmalaga akhrok thingkahai chi khuilaga, lāluishitda jersey number, Taluiwui goalkeeper na mathālāk kahaiya, mathālāk kahaiya goal attempt ngasāna. Kha jersey number na, i leida lei, arui aruiva, ina mapuneida na, yangkhuilaga, kathak sangluishitda, Ngainguwui number na, lāluishitda, kathak tāluishitda, jersey number, jersey number na simungda, jersey number na, pass sāthaira, miss pass sāthaira, miss pass sāthaira, ayar sāthaira, goal kick, goal kick ki, Taluiwui jersey number. Taluiwui jersey number goalkeeper na. Goal kick mi yangkhui pasin yangkhui pangna. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak sangmi number na. Half time, half time, half time li. Ngaingu 1, Talui nil da goal akha eina lead sāphalunga. First half chi kupsangkahaina. Yaruibing, yaruibing, yaruibing. Arui first half wui match chili interest makazāla, makakāla, kachungkha leisāra, interest makhaleila, kachungkha leisāra, chithā sāyela, chipa chipa, khanukli, ai holo, arui second half li, zangreokida khalei, Taluina, zangsākida khalei hi, ithum yanglaga, ithum yanglaga, da, wuklungli, mei chuikāra, mei chuikāra kachi hi, hāngngailāk haowa, khiwuivang khala jiakha, Talui players bing, mathākhamei players bing, mazangranga kachi hi, audience bingli pongngailāk haowa, arui arui. First half li, Talui kala Ngainguwui khangareo hi, Ngainguna goal akha eina lead sālaga kupchangkahaina, chithā sāyelala, arui, aruina, aruina, lāluishitda, lāluishitda, Talui pasina pressure mikida khalei, kala Talui pasina attack zangsākida khalei hi. Machakshimara kachi hi, iva comment li ask sāda, oh my, hotngailāk haowa. Hello. Kachithei sāmida lei, atam makhalei athishurda, ithumna, lāluishitda ready sālaga ngaraimi sākhavai, lāluishitda L Phungthar versus Somdal hina fourth match li ngareomikida khaleina, chieina L Phungthar kala Somdal, nanishiwui team hina khavao khon shākhava, nanishiwui player list chi ithumwui pāngli rāmisangmihaolu kachi hi lāluishitda khangahot sāda lei. L Phungthar versus Somdal. Arui mathangwui match hi nanishina khuimikida khaleina. Chieina nanishiwui player list chi ithumwui pāngli rāmisangmilu kachi hi khangahot sāda lei. Kala chieina ngasoda, arui nathumwui players bing chili thanphunglaga field chi shokla mai ngareirāmilu, nathumli checking wui vangla khangahot sāda leiya, player list eina ngasoda nathumwui players bing chi ground hili report sāmikhavai kachi hi L Phungthar kala Somdal nanishiwui team li khayākashi eina khangahot sāda lei. Ningshi haira, ningshi haira, ishiwui competitors, Missus Horngam, Miss Horngam na mathālāk eina chishatmihai, ithum khanao, ithumna ka. Rāzangda khalei, Somdal kala L Phungthar, nanishinala, ngahānkāmi phalunglaga, volleyball court, volleyball court hili participate sāmihaolu, volleyball court hili attend sāmihaolu. Hunnakhui alungli kaphok haoki kachina, inishiwui match chila, Hunnakhui alungli kaphok haoki kachina. Chiwuivang eina, ishi Somdal eina ishi L Phungthar, kathakwui alungli report rāsāmihaolu kachi lāluishitda mahotngaida lei. Arui first half hi Talui eina Ngainga first half hi goal akha eina lead sāphunglaga, Ngaingana goal akhana lead sāphunglaga tukchang haira, second half li Taluipa shina kathāda pressure, kathāda attempt sāni khala kachi, ithum witness sāngarumsa, ithum yangngarumsa kajila, yaruibing, audience bing, audience bingla ngahotngaida lei, ithum khangareo hi atamna thuimamanda, 2024 kānmamanda 2025 rāshunghaira, 2025 hili ngarāobing hi kachangkhat rāsanglāk haira, quarter final kākhangareo hina sākhi sāsa kaji hi ithum audience bing kala rāzanghai campers bing kachungkhanala ngahotngaida lei kaji hi da luishitda ngahot khangaina. Arui second half hi ishiwui commentator sāda Mister Yungreiphang, Mister Yungreiphang Taluiwui inana, ana mic hi singmi kajina, ana commentator sāda ana vaomi kajina. Yarui katongana Mister Yungreiphangwui vang ashi ithum pāng kapheisa, Mister Yungreiphang. Second half wui vang, Mister Commentator, yarui ringkaphā eina alila samphangkhuisa kaji audience bing, players bing, fans bingwui vang ngahot khangaina. Mister Yungreiphangli arui mic hi misanghaoki, awui vangla ringkaphā sāranu kaji audience bing vang sāranu. Hello. Check. Hello. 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 2025. Quarter final match, second match, third match. Yeah? Third match. Ringphālāk eina ngareoda lei. Arui hi second half ngareo luishithaora. Talui versus Ngainga. So fans akshida yangngaiya, aja quarter final na. Ishi Talui host team, akshida team bing chi kali, fans bing chi theingaiya, Talui. Okay. Ishi Ngainga. Alright. Arui ithumwui second, I mean, second half awui luishithaosei. Talui na ko milo, pungla leikha pungla shaolo. Ya? Lumlaomeida sākhavai sāosei. Okay, khangareo haophok haira. Talui. Taluina second half wui first goal attempt sāphok haira. Ringphāya. Aja ishiwui hangphangā kakashung hiwui sports ishiwui event partner bing akshida nathumli ningshi ringphāya kaji phongshok eina ngasoda, kachikathāna makathei leisākha ithumwui event partner bing chitheimi luishithaoga. Ahor May 6, Lushum, Peimi Lushum, Shomi Lungleng, Meiphung Production, Matri Entertainment, Changvei Design, Iconic Sporting Club, Wild. Athumbing hina ithumwui event partner sāmida khaleina, chiwui vang eina nathumna ithumli thāda ngarumkhui vang aja ithum mapung phālāk eina sāda lei, chiwui vang eina ithumna nathumli khikhala mamirar sālala, ningshi ringphāya kaji theisāda yaruina akshida pāng khapemi sai. Alright, khangareo shong luishithaosei. Sāsāda Taluina ball sing luishitda lei, chiwui. Khao, attempt sāakha, goalkeeper na tu luishit haira. Alright, once again, welcome back to 2025 Golden Jubilee Sangmyangwui football quarter final hi Ngainga versus Talui ngareoda khaleina. Ngaingana kasang haira, khanini si. Mathālāk ngareoda lei, arui pink jersey hina Ngaingana. Arui akhavai hi khamataiya kida. Ha? Khi machuda athumwui hiya? No. Very light green, yo, yo. Spec wala the ground play through. Just alam tharan yo le green jersey na Taluina. Ishi host na. Athumwui host bing ko ko ho chi himangli pamda khalei la, ara chiwui chi khakhangatei na kayang la hi. To Talui, ara chi pao kila Taluina, chi ka chi paomilo sai. Alright, alright, ringphāya, ringphāya. Arui hi corner kick, Ngaingana samphangda leiya. Ngaingana chuilala mathālāk eina kida ngaira. Okay, stop on hand sālaga. Atungli zatda leiya, atungli zat mamānlaga. Ngaingawui, Players cleaning mailanga. Cho, sangare number 10, number 10. Okay. Kateokha, kateokha. Okay. Mathā haira. Arui khangareo hi ringphāya, adia achoda ina kang thāda. Hili mara mara mada leida khalei, Oja Sword si ava, zingkum sākhangai re, kayangwui eina, nathumna kazing lamli kathak kaka ball chimang rālang sanpamda khaleina. Mathā eina ngareomida leiya players bing, kashanao kachungkha rai share lei, iya ming mapatda thura, nathumlila ningshi haira, okpai meiranu. Arui hi, teomeikha, khangareo hi competitive sālāk eina leida leiya, ishi referee umpire bing. Players bingli thangmida leiya. Okay, ball receive haira, Taluina kathakta haira. Cho, ball chi kazing lamli zatda khalei ni sa. Okay, number 4 na. Kathakta, ngomda lei, ngomda lei, ngomda lei. Okay, ar shok haira, chi sāda yar shok haira. Ishiwui khangareo ngani, ringphālāk eina ngareolākda lei. Ajawui mi kachung hiva, kha tharāda phangā. Kha tharāda phangāli chungmeida pamda khaleina hi. Ara ishi chaka leirak wa mahāngki, kha kateo teo, hāngkatida phangāli chungmeida khaleina. Kha kateo teo, hāngkatida phangā se kaliya. Alright, ringphāya. Kachi kita ta. Okay, Paul. Laga kya ka? Okay. Makcha leisākha ishi medic team da ready sāmimilo. Pao khi mamānda ithum thāmeida, ringphāmeida, ngareokhavai sāsei kaji da laga ishida hāngluishingaiya. Arui ngareoda khalei hi Ngainga versus Taluina ngareomida lei. Arui first half li Talui, I mean, Ngaingana one da goal akha khuihaira. Ishi Taluila shapchangda second half liva ishinala akhava attempt sāphalungra kachi ningaili ball hi singmamānlaga jersey number 10. Jersey number 10. Taktar go, Gigi. All right, matai sing. Ishi. Okay. Ishiwui hi. Teomeikha, fair only sāchida de khalei theida khalei yaruina yangsanglāk thei hiva competitive sālāk eina ngareoda lei kaji theina. Mathālāk eina ngareoda lei khani nishi. Final kathāna hi. Final kathāna. Ishi Sangmayang kasung sangkathaira, reisang sangkathaira. Ram ramwui, khawui chairman, headman, katonga khararnaobing thāna kharā yangda leiya. Ringphāya. Arui hi ngareo ngahungda leilaga, players bing teomeikha ball li thangmeida khiongli, or akha kasāli, sākachiya khangachāna da khuiya hiva. Chieina hiva. Bichangra, nganingkaluishitra, hi players akhawui kapingna hi. Athumwui makhun chi hina. Sāchihairala i team wui vang chotdala khāngla sāluira kaji hi. Ringphāya khani nishi game speed leilāk eina ngareoda leiya. Arui hi Ngaingana, Ngaingana. Kathaksang khavai, free kick, chuilāk eina kathaksang haira. Hi danger goal, cho! Okay! Kayākha sāda kakhane score hi, Ngaingawui players. Jersey number 10. Jersey. Bemrei Hall Mahak. Okay, jersey number 8. Jersey number 8. Mathāya, mathāya, ishi Ngaingawui. Bemrei Hall Mahak. Anaikha yek jine number 10. Hili kapikahaipā, hili number ngateikahaina number 10 jikha. Khanring kapai, yaruina khanring kapai, wangpa kapai miyaosei. Number 10 hi sangpapa kaji maningkha tangkhunaobing. Ringphāya, ringphāya. Cho, again time. Okay, Taluipāshila pingkahaira, hotnāhaira. Hotnālu, hotnālu. Last minute kathum khavātila phangā thai kasāmana, World Cup li ningda. World Cup li qualify sālaga rākhangareoli, last minute lila thai kaphungrokda khalei. Arui hi, tangzung lai fui e. Ishi Taluibing, kakaho khamar maise. Nathumwui kakaho, suita kahai da theida leiya. Cho, chuilāk eina kathaksangluishitda kho, Ngaingana. Okay, khani nishi khamai mamānda, khamai mamānda. Hi number 9, number 9, number 9 hila danger sālāk kahai player sākahai. Danger jikha mili kakathak danger li kahāng maningmana. Goal kathāli danger sālāka jina. Yarui misunderstand masāmara tui use kasāli. Cho. Aya chonda number 9 hi amangna mati thai khamina. Chili goal kathum thaimikha hat-trick da kazatna. Football khangareo makathaibingna mati kahaiakha leg trick da kazatna chi. Hat-trick maningla leg trick na. Okay, ringphāra chi. Chuilāk eina chāluishitla, chuilāk eina chāluishitla. Oh! Arui chi teokha wui tuina. Miss sāhaira. Ishi aming hāngkhavai sāla aming yangchatra laga arui chi teokha sā chi. Kayākha khamathā chi miss sāhaira. Miss sāhaira, thāla latluishitda corner kick sāmangda leiya. Corner kick hila. Ronaldo longna kachungkha hat-trick sāmangda lei hi, corner li samkaphangna, corner kick li. Chok, da ungaina, chuilākna, chuilākna. Yay! Mathāya, yarui chi kateokha wui tuina. Ishiwui stage na. Khane mau katheiwui na, sākhuimeida ithum mateomeikha matheitura. Yarui, aming eina yangsālu. All right, all right. Ungshilākra. Cha! Kick box li, kick box li pamda lei. Kateokha wui tuina, kateokha wui tuina. Arui chi ngatar laga chang nishi chi goal count sāhaora. Kateokha wui tuina arui chi. Ishi Taluipāshi pangkahai ko. Pangmamānda lei. Ishi fans bing pangmeisa, pangmeida kaholo. Akhon shoklaga ithum lumlaomeida sāsa. Semi final kazang khavai vak matānda khaleilāka ishi. Oh, chuilāk eina kathaksangluishitda lei. Tacho, hi number 9, danger ball hi hopluishitda ko. Ashi stopper la thakda lei, thangrokda lei. Oh, yes! Chi! Kateokha wui tuina, kateokha wui tuina. Aruiwui chi, Taluipāshiwui stopper wui, apheili machi sāni chi jiva. Goalkeeper na matukkhuila changhaoni shi, chila goal count sāhaora. Kateokha wui tuina, kha ishi Taluiwui goalkeeper la, mathālāk eina pamda khaleina. Arui hi, Ngaingapāshina corner kick samphangda lei. Achu, ameiwui eina rāyanglaga. Ajawui Sangmayang Sports hiwui football ngareonga sādalei, game spirit leilāklaga, mathāzangkhat international level li ngareodalei hi, aja hi, Ngainga eina Talui da zangdalei. Alright, Ngaingapāshina corner kick sākhavai ready sāhaira. Chao! Hey! Kateokha wui tuina, kateokha wui tuina. Chithā chili English na almost, almost. Kateokha wui tuina. Khitang vātle. Khitangli vāne. Ichin inaosing, Meitei, Kuki oigera, Naga oigera, Nepali oigera, Meitei. Tangkhul thāda bukosi yangmeiya, mamingna yangmani football sidi. Nakhoibusu welcome tou jari. Houjiksi Talui versus Ngainga sānaraga. Ngaingana goal ani, Taluina zero haina leijaribani. Amei win na ba Hindi sāthei kha, Meitei Tangkhulli maksā chang sāka kateo hāng, Nagamese thānla. Kiki ko, oise. Nagamese na chang. Alright. Isi par berak kili aze. Alright, alright. Nagamese kupsang haore, Naga na ba kini jai bai sine. Welcome back to football again. Taluina somang lushi dai outro. Chao! And a goal! Oh! Bathala ga pasi. Crossing lāke. Oh, chi crossing. English crossing. Yare Tangkhulli le makānkung. Si kagda si. Makānkung. Makānda kathak kung. Okay. Makānkhuilaga ungkahai. Ya. Alright, ishi kasāwui nangda Tangkhulli hi etsa kawai sāda lei. Chao! Out shokhaire. Arui hi out throw hi. Her kasang hi Talui pāshi samphangda. Chuilai her da passing je. Okay, so ba finish da. Chao, kini ni si, kini ni si. Yang mamalu. Ishi Taluina singsi da. Talui danger sāphok haira ko. Ashi hona phok haira. Yes, yes, Taluina singsi da. Chao! Hey! Goalkeeper ni yer se khuire. Arui si, dego mo juine. Chao, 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 chao! Oh! Khani free da la goal ji. Ah, Sharwin, arui chi mi khani free da la. Tangkhulli mi khani free da ye, jiak chang mi. Mi khani hi claim da. Claim. Arui chi Ngaingawui mi khani claim na kada ni. Kha ball chi masamphang da goalkeeper na yonkhui ngai ni. China mashung ngada khuiya. Alright. Ishi literature wui kathāda teomeimei sāra kaji ba, aja rāda lei. Mashung khui maman sai. Team bing hi katamnao kachungkha zangda lei. Nathumwui vang aja hi golden chance ni. Ishiwui golden jubilee rāzang hi, Tangkhulli la kachungkha zangkhuira kaji nathumli hāngda lei. Arui hi chao. Oh! Chao, Ngaingawui. Ngaingawui, Ngaingawui jersey number. Chao, chao. Chi. Hi, Ngaingawui, Ngaingawui jersey number 9, Ngaingawui, Ngaingawui jersey number 9, Rungsing. Chao sāda yer shokhaire. Rungsing Minao. From Dalake. Kha ball na kathak me da out shokhaine. Sāda ball chi. Ngaingawui jersey number 3. Jersey number 3. Try out shokhaire. Jersey number 8. Bai rola ball chi ball singda mamalaga. Mister Rungsing Minao. Alright. Offside. Offside da hāngda haire. Offside da lushi da haire. Thak chakhat da lei. Offside, offside ba hi le kathāda hāngrira. Ishi Tangkhulli na offside chi. Makhangavā chakali pamkahai. Makhangavā chakali pamkahai. Offside kaji hi makhangavā chakali pamkahai. Corner kick kaji hina chainonao wui eina kakathak. Chila. Khamakhai, khamakhai wui eina kathak. Okay. Ishi asa mai song i, ota officer bing mina nganra sāra. Ishiwui. Tangkhulli iniwui. Ijaire. Chesa maman se. Alright, chi Ngaingana, so, Taluina singsi da haire. Rāthemlāk eina, thakina sālaga rāthemlāk eina ayar shokshok ne. Ishi Taluina, Taluina, out throw sāsangmilaga, sāsangmilaga, Taluina, Taluina. Ball chi sing mamānda lei. Tanai di ishi. Hadlam tem, Taluina, Taluina. Cho, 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 cho. Chi, chi. Oh! Teokhawui tuine. Arui chi, cho, sangler ko. Ishi Ngaingawui mi akhamang na hānna sāda lei chi. Alright. Makhangavā chakali samda haire. Makhangavā chakali samda haire chi offside kajine yarui. Yaruibing kachithei sāda leiye. Arui ithum badminton la ngareoda leiye, chess la ngareoda leiye. Sangmayang Sports hiva items katonga pai khavai honada lei. Next pali va marble khangareo nungla chang khavai honada lei. Ringphāya, arui hi Taluina, Taluina singluishitda lei chi. Hila jersey number 10 dei, danger hi. 10 hi danger sāi. Alright. Sāsāda arui hāngkahai thāda ithum hi indoor game la ngareo mamānda lei, leikashiyabing kachikathāna indoor game yangngai kha ishiwui hall li zangmilu, la badminton chila zangyangmilu, kachila zang kahomilu, ishi football vak la yangmamānsei, chess lila ithum kahomamānlaga, mathākhameiya chi ithum sālāksei kajila nathum saikorali ball li shitngaida lei. Arui hi Ngaingu versus Talui. na ngareolaga. Ngaingu 2, Talui 0 da pamlei, arui hi free kick, free kick hithā. Free. Khalem eina kakathak. Free kick, khalem eina kakathak. Arui hi Taluiwui number 10. Cho, cho. Cho, cho. Masāla, masāla. Wow, wow, wow. Kateokhawui tuine. Alright. Khani, corner chi, corner kick hi. Vā katangwui eina kakathak chila. Kateokha shin kapaine, chest house ni cho, vā katangwui eina kakathak. O, achithekvai eina kakathak. Achithekna mashunghaire. Phāshokhaire, ishi corner kick. Taluina samphangda leiye. Cho. Cho, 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 mathak khani chi, oh, khani chi thak. Okay. Yar shoklo thaire. Cho, Julian Herdaire, Julian Herdaire, ngahomda lei, khani chi ngahomlaga. Kali chali lam thei thure, thang lam ngahomlok thure. Okay, out throw Taluina samphangluishithaire cho. Cho, Ngainguna singda zangmamān lei, Ngaingu. Cho. Ishi fans bing. Shabai na dangda kahomilu kha ishi. Oh! Mangaimilu. Almost, almost. Almost kaji hi kateokhawui tuine. Goal zangki kaji kateokhawui tuine. Ameiwui eina arui yellow card kasā thā hi, yellow card kaji hi Tangkhulli va kathāra, yangngang machu maningla khangatei tui maleisāra. Yangngang machu khangatei tui eina i matheira thure, ishi Tangkhulli. Cho, khani chi ngahomlo, ngahomlo. Na chi machungmamān sālo, ina hiva hāngsāke. Cho, ishi cho, Ngainguna singluishithaire, number 6 la pass mithaire. Okay, number 10, number 10, number 10. Ball! Oh! Aruiwui goal chithā chiliva mazangngailākla kachang goal ne chi. Kachichāshina suicide, suicide goal ne chi. Tangkhul tui eina va, kachichāshi shimkhur ngakhak thikahai. Ngakhak thikahai, khipāna katheili kahāng mira kha aming chi mathei thura kha, Talui pashi ning mateomane, goal kathei tamda khaleine chi. Ringphāre, chieina sāda Ngaingu 3, Taluina 0 da sāda lei. 0 hila Tangkhulna phangā tui kahaine va. Alright, cho. Arui, cho, Ngainguna singluishithaire. Cho, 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 khani chi singkapai mamānlaga. Okay. Aruirui hi so far position ball singda khalei. Ngaraichāda ngareoda khaleine, ina yangkha Taluina lakha chungmeida kida singda lei. Kha attack kasā hiliva, Ngaingula danger sālāk leida leiye, counter attack hi. Counter attack mathāda ya, mathāda leida lei. Ina yangkha ishi Ngaingu hi, Ringwui pashiwui play wui type ngareoda lei. Ai, mashunge. Ringwui pashiwui ara suikhuilaga ngareoda lei, Ngainga pashi mayāngai ni shi suikhuithei. Mathāda leiye, arui hi. Khamathā chi tamkhuiro. Chi ne. Cho, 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 ishi Taluina singluishithaire. Pass mipaire, pass mipaire. Cho, okay. Ngavaikhuishithaire, cho. Oh, hi. Cho, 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 cho. Okay, stop on us. Alright, arui nang ni 16 na, 16 na. Khamathā pass. Chi. Ina counter attack. International way, international way. Ai. Crossing ball la, eh. Kai SSR kami, tei chi. Hi, hithāli khamathā ball da hoi hi. Arui hi, Ngaingawui counter attack hi. Tangkhulli nang ngarchika counter attack kaji hi, mang samlāk lungtunglāk eina kathak kaji, kaji ne. Mathāsingda Taluina, okay. Alright, chieina sāda. Mathāi, mathāi. Alright, ishi arui hi. Taluiwui team captain, 14. Team captain, 14. Captain hila sāpa phak shimning ne. Reu thila kai. Oh, khamathā er kada ne. Arui khinini sing ngomda, ngomamanda, ngomamanda. Alright, ngomamanda, okay, kali kali, okay. Goalkeeper, goalkeeper, William Suhaire. Okay, chuila eina katak sangai rest over kana. To, heading sāmamanda ka ball chi, ball chi. Head sāngarokdalei, head sāngarokdalei. To, ishi Ngainga kana sing ni sidar ko. To, to. Ah, apa sāmalo chi. Okay, okay. Oh, chi, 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 arui hi. Oh! Ai, mathā sangkada, ai, mathā, mathā. Arui wui chi mamathānai, ai. Ai, chi da ma chi, arui hi. Yaruibing makhon sāna da khuilapai. Nashiwui jersey muchu sona da leida. Singkhangarokne. Nashiwui jersey ya sāma kupai khangathuirok sai da hāngkhangarokne. Mathāna da leiye. Ringphāye players bing. Ringphāye game spirit ne lagina. Kupai nala uniform ngathur kho da hāngpamda leiye. Players bingna mamimle, mamimra jilala ishi referee amba, umpire pali boda khane. Kupai khanana ishi uniform khangathumilo da. Ringphāye. Okay. Yaruina, yaruina. Phemise, pang phemise. Palak kaya game ne. Achi shum ithum ngareo ishi ne. Tanang he game ne, game spirit ne, nak ena rule chili follow sāmamana ka ithumli, zingkum hangphangā kashung celebration samkaphang eina ngaso da ithum ringkaphā chiwui lungli ngareoda khaleine. Nishi players bingli la ringkaphā la luishila kashida phong, phong kashok sāda audience bingla panglāk eina ngavaola pang kapem soi. Yes. Nishi and go. Nishi referee umpire bingli ringphāhaire. California li mai kachuili kathā sāsmi singla da president na khamachuk khui, khui kakachā chi, referee umpire bingna chi machukda khane. Football khangarao hiliva, athumna mathālāk eina machukmi decision pimida leiye. Players bing game spirit leilāk eina ngareomida leiye, ringphāye. Alright. Okay. Ishiwui arui replay hi Ngaingana lead sāda khaleine, 3, Taluina 0. Alright. Yarui, alright. Unfortunately, ishiwui hi red card kasai kathā hi matakhak kahai masālo. Ronaldo long okathuili phaomeithuida khaleibing red card makasai maning ko. Ha? Alright. Play mathālāk khuimihaire, arui ishiwui Mr. Shiratyo Shimrui, yaruina awui vangla pang kapem yaose. I ningla mateongarokse, khamathā chi ithum ngareoda khaleine, khamathā chi lungli ithum mathālāk eina ngareose kajila luishida, kayākshi eina, team unit kachiwuili ball luishida lei. Ringphāye, ringphāye arui ithum. Mi kathar shi luishida haire, Talui eina, jersey number 6. Oh, chulai ni taksa luishida haire. Panglāk eina kapem soi shi Talui. Khisāda, khisāda. Aruila atam tarākha leiphuiye. Ning mateopaimane. Kathak ta luishida haire, kathak ta luishida haire. Goalkeeper. Chukki masāda jersey number. Go, go, kick box li, kick box li. Kini si, kini si. Alright, alright. Ngareo mana, ngareo mana lei. Okay. Ngaingana kathak chang shilai haire. Ngaingana, Ngaingana kathak changlaga. Jersey number 8. 17 na pass mida luishida pass. Pass haire. Chithāli jersey number 10 na ngoma china. Ngoma da out shokhaida jersey number. Chithāli. Ngaingana jersey number 11. 11 na singda luishida jersey number 9 li milaga 9 li. Ball 16 na singlaga, singlaga 8. Mapaingaroklaga. Paingaroklaga. Mapaingaroklaga. Out shokhaire ball li. Chithāda sāda. Ball singmalaga, ball singmalaga shi. Ngaingana, Ngaingana. Free kick. Claim eina samkaphang kakathak. Claim eina kakathak. Free kick. Cho, Chuilaini kathak ung luishida haire ko. Phalakha ball akhung luishida haire ko, keeper na. Yer sukhuire. Chuilaina, Chuilaina, kachingram kang tong nai katak sāngaire. Cho stopper, Ngaingawui stopper hi strong sākahai haire. Ngaingawui basi, mi mapai sālala pang sāngaire. World Cup li phaolāk kahai play khangareoli, mi mapaila yuikhui kahai kachungkha lei jine. Hotnalo Ngaingawula. Taluila, pangmeida hotnalo. Nani nishina pangmeida hotkhanā chi, yaruibing vang ningkaphāne. Aruibing pangmeida hotnalo shida Taluina, kathak khavai sāda lei. Cho Taluina, Taluina, khalei mina kathak kida lei da lei, free kick sāmangda. Cho! Wow, wow, wow. Aruiwui chi goal la. Changva changkahaine kha, declare masāhaina goal da. Chi ithumva mahāngpapa ithumva kha, ina yangtāliva goal mazanghaire kha, kathāda chi sāni lam dem ne. Athumna decision khuichili vāonaore. Alright, medic team, kateokha ye vāyangsangmilu, medical team na. Ishi medical team. Alright. Chithāda sāda host team sāda mi shungna haida, ningkakhangarok kahungli medical team shimānnai khaye. Khi kam tamne. Ngasam chang ri shithaire. Cho. Teokha yangmilu, ishi players bing. Ground hi, ground hi, ithum Tangkhulwui ngaleiliva ground hi khamathāli zangkahaine. Kha ayarshongli yangakha khawo makhar thokida sāchikapaiya ground la zang sāda leine. Chieina, thāda ning sālai ngareo bichen, thāda hi, ishiwui ground hinala, teomeikha khawo makhar thokida. Teokha care khuimilu. Ishi medic team. Teokha ayarwui leiakha nashi medical team. Cho hi direct in medical team. Sākha kakhanao ari kashi mamni na medical team. Bingna khathak meida vāmi shipare, ishi players bingna khangshok khangzang sai, teokha khayangli maringphāna mane. Ishi khangareo va khabol ishi daose. Chasi de khalei ya. Alright, alright. Chithāda to be continue sāuse. Mangareo phok chaonangka. Mathangli ngareoki chi Erphungthar eina Somthar. Erphungthar eina Somtharna volleyball court chili vāmilu. Check up sāmira chili, chili nathumva map sālu. Asam ava ground hili zang hiliva khake nang dama shuikhui phala. Referee umpire bingna khongla ngareo phok haoki chine. Chiming nang rai chon machimra. Chieina next team khanili volleyball court li honda lei chiva kha vāmilu. Alright. Ishi abok ri shithaire. Okay, okay, chok, tak sangar ko. Alright, chithāda sāda, yaruili kiste sāli shitike, ishi goal wui line li da zatda leiye. Ngainga 3, Talui 1 da zatda leiye. Team khaniniwui vang, yaruila shipang kape mise. Ishi Taluila pangkā mamanda leiye. Honada, honada leiye. Alright. Ishi stopper kha offside kathak sangkhavai sāli shitda lei. Chuilaina, Chuilaina kathak thāre, Chuilaina, Chuilaina. Cho, ishi stopper heading sālaga. Temba dena. Chuilaina team sāne. Unfortunately, ayar shokhaire. Attempt kasā katongwui chang phungeng chila maleimane, ayar shok phungeng chila maleimane. Kha attempt sāshon kha goal changkhavai chance leiye. Arui chi mathālāk kahai attempt ne, kha chuina kahaine. Alright, ishi Ngaingana singlu shithaire. Ngaingana kathak sanghaire, Ngaingana. Taluina khuire, kalo, ishi Ngaingawui number 10 khuire shithaire. Chithāda sāda ayar shokhaire. Out throw hi. Her kasang hi ishiwui Ngaingana samphangda leiye. Okay, Taluina singmamānlaga, Taluina singmamānlaga. Okay, ayar shokhaire. Ball chi chichang chi thida leilaga ina kashada kasāoke announcement. Church kākhavaiwui shongfa chili, Gypsy eina Alto akha khamhaida leiye. Arui water tanker kākhavai vangli, nathumli makham khangasak khangai pamningla. Water tanker makāpaithu jine, driver pana ningsangnada yanghaida, khavao khon masākha, khongnai pana teokha remind sāmilu. Church kākhavai shongfa chili, Gypsy akha, Alto akha khamhaida leina, teokha side sāmilu yangngai. Cho, cho! Okay, okay, khanini singkhavai, khanini singkhavai mamānda. Khanini singkhavai mamānda. Okay, chithāda out shokhaire. Ishiwui out throw hi. Cho, chuilāk eina ngaire. Taluina khana khuina. Okay, green. Yaruibing, once again, green jersey na Talui ne. Pink jersey, machuchoklāk kahai, hina Ngainga ne. Cho! Cho! Khaninishi, khaninishi, kathakte da chingda rang hom dale. Okay, okay, oh, number 9 ji na mangla danger sākahai player sākahai ne. Stopper one la mahai rang hom dale. Alright. Kathak sangluishithaire, chuilāk kathak sanghaire, chuilāk kathak sanghaire. Cho! Kai bo! Bo! Muya dang san da katara da ne. Alright, ichi arui out throw. Talui na khuihaire, Talui na her sanghaire. Okay, ayar shokro thao e. Ayar shokro thao without. Alright. Players bing le kachithei. Arui hi, pung mati matai sanghaire. Pung mati matai sanghaire. Alright. So, next team khani chi, ara atam mi masangthure. Volleyball court chili atam milaga kateokha warm up sāmilo, kateokha chili nathum bingli. Atam mina ningchāngda lei, team khani. Alright. Vāsanghaire. Alright, alright. Cho, ishiwui, Taluiwui jersey number 14. Taluiwui jersey number 14 na free kick dang paisa lei, hila danger sālāk kahai ne. Chuilāk eina left leg eina thung haire. Cho, kick box li chok, cho. Oh! Stopper na head sālaga khaninishi ngom, okay. Oh! Arui chi. Cho, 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 cho. Okay, alright. Oh! Arui chi chungna, chungna dang rong kahai ne, kateokha. So, medical team, kateokha ready sāmilo se. Cho, ro la da bing chi le kakang sāmilo. Ishiwui play hi, play hi. Yangngaina haida audience bing. Audience bing, second phangai rang da mang rai ngai la pamda khalei atam ne. Chieina ithum, continue sāluishitra. Ringphāye, ringphāye. Ngainga mi akha suitai sālala, ashiwui strength masuitamane. Talui pāng sanghaire, khaninishi final thāda ngareo pamda leiye, final thālākda lei. Mathak zangkhatda lei, Taluila host sāhaokida. Mathak zangkhatda pamda leiye. Ngainga hila kharewui einala ngareo thilāk kahai, arui club players kachungkhala zangpamda lei, Taluiwui lunglu. Khaninishi, khaninishi mathak zangkhatda ngareoda lei. Arui continue sāluishithaore ithumwui hi. Kathak sangda leina Ngainga ne, chuilāk eina kathak sanghaire. Cho! Alright, alright. Khaninishi ngapai mamānlaga ngaka. Cho! Ishi Ngainga na ball hi pass sāsanghaire. Cho! Alright, alright. Thangna luihaida. Thak zangkhatda lei. Unfortunately, thangna luihaida. Offside tāluishithaire. Cho, ishi Taluiwui goalkeeper na chuilāk eina kathak sanghaire, chuilāk eina kathak sanghaire. Cho, khaninishi ngapai mamānda ngapai. Cho, Ngainga na chuilāk eina kathak sangluishithaire. Okay. Cho, ishi goalkeeper na, goalkeeper na yangmamānlaga tukhilaga. Mi yangmamānlaga. Mi yangmamānlaga chuilāk eina kathak sanghaire. Cho! Cho, ishi chi. Ngainga na Taluila ngom ngom tare, ngom ngom tare. Okay, goalkeeper na yarshukhuihaire. Khaninishiwui goalkeeper hi yangva ka naosnaola thāye. Shokrāda khalei khanuithotli themlai chi, yangna chi chiakha chuida. Ani pass sāpamda khalei hi ma, phei kakathak hi ma chanamla. Goalkeeper leishingrok nada leiye, leishingrok nada leiye. Ringphāye, ishi Taluiwui player sākahai stopper na kathak sangluishithaire. Cho, stopper na mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga, carry singlaga. Cho, kathak pass sāvālaga, okay, Ngainga na khuiluishithaire. Ngaingawui number 9 na pass sāmipaira, number 8 na, number 8 na. Okay, arui hi Ngaingawui player sākahai 11 na kathak sāluishithaire. Okay, sāsāda. Ball hi out shokhaire. Out throw hi Taluina samphangda leiye. Cho, cho, ishiwui hi. Cho, cho, hersanghaire, hersanghaire. Okay, cho. Cho, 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 hey, chi, chuilāk kahai. Oh, goalkeeper na yarshukhuihaire. Ithumla, audience la, commentators la, munna, ningsāngna yangthuida khavao malai kida sāda lei, tui blur zatkida sāda lei. Goalkeeper na, Ngaingawui goalkeeper na yarshukhuiluishithaire. Mathā zangkhatta lei. Ringphāye, ringphāye, cho, chuilāk kathak sangluishithaire ko. Ahomda lei. Cho! Tada sāda. Sangmayang Golden Jubilee Sports hi wing reong kahandi. Quarter final li. Arui hi. Talui versus Ngaingan reolaga, Ngaingana 3, Taluina 1, just sāda, Ngaingana kairei, team khani vang yaruina pāng kaphe misei. Okay, khipākha sui mang thumilo, team khipākha mang thumilo. Arui hi Air Phungtareina, Somdal ngareo rishida. Air Phungtareina Somdal ngareo rishida. Yaruibing, next paila. Ishi Chingtun li, Chingtun li themlāk kahai team khanina. Next team hi ngareo rishida ishi. Next la final kathāna. Sāpai kha Somdal eina Air Phungtareina. Team kateibinglila paisa nompai la, phone eina sāpai la, ishi vang kha kahong chotlu sei. Nisi thihai sāra la ishi vang kahong chotlu da mahāngngai la. Mi khomlo, mi khomlo.